Hai guys, bertemu lagi di channel R9S. Oke, sekarang ini saya sedang ada di taman permainan di tengah-tengah pekan Tambunan, ya. Ini ada budak-budak. Tadi saya ambil anak saya dari latihan badminton dan sekarang kami singgah di taman permainan budak-budak ini sebentar saja. Inilah keadaan di sini, kawan-kawan. Itu pula adalah terminal bas teksi daerah Tambunan. Oke, ini pokok-pokok dia tinggi-tinggi semua. Sini kawasan dia siok sekali ya untuk rekreasi. Ini ada pondok. Sini kawasan larangan merokok ya, kawan-kawan. Tidak boleh merokok di kawasan ini. Kalau merokok, nanti kena kompaun. Tidak ikan ini, oh. Ini anak-anak saya. Ada siput sejak. Ya, ada siput. Tidak boleh ambil siput tu. Ya, tiada batu. Tiada tai tu. Oi. Apa tu? Situ kan, situ kan banyak ikan. Ya, ada ikan tu, tapi tidak boleh kacau. Mari kita pi tengok, mari kita pi tengok, mari. Ni kucing, cantik. Kucing pekan, jalan-jalan di sini. Ih, kucing dorang dapat, kawan Coyo, betul yang dapat. Ya, kasih lepas tu kucing. Dia mau cari tikus ba itu. Jangan kasih sana. Kena gigit lagi ular. Ah, ada ikan. Ada ikan, ikan apa ni? Ikan telapia kah? Ah, ikan telapia. Ada. Oke, yang sebelah tu nah pula tu adalah Pisompuruan Square. Kalau ada aktiviti, di sinilah akan dilaksanakan aktiviti. Hari ini hari Rabu, tanggal 21 hari bulan, bulan 6, hari Rabu. Jadi besok ni baru ada tamu. Sekarang ini memang sudah pun ada tamu, tapi diorang baru hantar-hantar barang di sini. Tapi kalau ada yang membeli, boleh juga membeli. Ini kawan-kawan, ini Pisompuruan Square Tambunan, cantik kan, besar ini dewan dia. Oke. Sekarang kami pusing di sini. Sesuai sekali untuk jogging di sini. Kalau petang-petang ini memang ramai penduduk di pekan ini, pekan Tambunan yang jogging ya, jogging untuk kesihatan. Apa itu? Bapak, yang dulu bini yang di situ kita jumpa. Bukan itu, itu. Itu anak dia. Oh, bukan, itu kucing lain tu. Ini pondok. Banyak sekali pondok sini. Ini pondok, cantik ni pondok. Boleh rehat-rehat. Ah, sudah gambar nah. Bukan macam tu, janganlah ba pigi atas sana. Duduk. Ni, nah, ni tempat duduk, ni tempat duduk. Macam air terjun kan, Bapak? Hah? Macam air terjun punya tempat. Ya. Nah, itu pondok. Hai, Kakak. Oh, ini tu nah pun pondok. Pondok. Ada tandas di sebelah sana. Jadi ini pejabat dia, pejabat ni Pisompuruan Square. Nah, macam inilah keadaan di taman. Oi, kamu pergi mana? Pergi taman. Ah, kami pergi Filipin. Bagi ambil gambar dulu. Mau di mana? Di taman. Oke, marilah kita balik. Kita balik sudah. Eh, mau balik sudah. Sudahlah, sudahlah. Kita mau balik sudah. Bapak, jom jalan situ. Sinilah kita jalan sama sini. Itu situ jalan. Marilah. Bye. Ah, anjing besar. Jangan, tidak juga gigit ba itu. Jalan. Oke, kawan-kawan, sekarang kami balik sudah ini. Ini budak-budak pun mungkin dorang sudah main tadi. Jadi, mau bawa balik sudah. Sudah gambar, jaga jatuh. Pegang kuat-kuat. Ah, ini permainan budak-budak. Ah, ini tempat naik. Bagus juga ini untuk training ya. Ba, mainlah. Jangan kamu lama, kita balik sudah. Bapak, Bapak, saya mau main dulu, atuh. Ba, pergilah. Udan. Sini, kawan Bapak, sini, main dulu, sini. Sini, sini. Sini. Hoi, ya. Hoi, ya, siok, oh. Oke. Ah, kami main. Kami main sama anak sia. Janganlah ba kamu teriak. Jangan teriak. Ah, dorang di sana sudah. Tempat gelongsor. Belum lagi. Oke, kawan-kawan, demikianlah dulu video saya pada hari ini, dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Oke, bye-bye. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Karena subscribe itu adalah percuma. Nah, kenapa sudah itu? Berbunyi sudah.